Oke. Ai barulo je nasiam ati. Minum lobei nasiam. Minum lobei nasiam. Iya. Keringat. Iya. Cuma diri sorok. Sebenarnya aha tujuan nasiam masuk organisasi Pemuda Pancamarga? Sebenarnya tujuan nami ai ma dibentuk Pemuda Pancamarga Loreng Macan Tutul Haranggaol, ai ma sebenarnya na laho membangun Haranggaol, na laho mambaen daerah wisata yang selama on bahat mangkatahon na laho mambaen Haranggaol indah, wajah baru Haranggaol. Tapi iidah hanami selama on lape adong terealisasi pasal na laho membangun. Jadi ibaen hanami ma gebrakan PPM Loreng Macan Tutul Haranggaol na laho mangorbitkan daerah wisata. Na parlobei ma ai ibaen hanami, horja nami ai ma merawat jalan Haranggaol menuju wisata Haranggaol, sekaligus membersihkan. Na ibaen hanami wajib bersih setiap hari Jumat. Misalnya ibaen hanami wajib bersih setiap hari Jumat. Oh, ya, jadi adong do piga halak anggota nasiam? Anggota nami pertama sekitar 10, tapi anggo sonari domma adong kurang lebih 25 halak. Berarti tambah ti. Tambah, tambah ya. Do keanggotaan. Fanatisme ti. Iya. Baru dana nasiam hunja? Nah, memang selama on bahat do masyarakat Haranggaol na mangkatahon pasal pendanaan na i PPM Haranggaol on. Iya. Nah, sebenarnya dana nami ai ma humbani pribadi lepas pribadi. Contoh, makan siang akin ni iboan hanami udah ke hatau. Iya, iya. Imasak bendahara nami ma. Kebetulan bendahara nami Mama Adi. Iya. Imasak ma ai, imasak ma indahan. Bahkan adong do humbani na membantu pribadi hanami anggota mambaen untuk makan siang. Jadi simpatisan ni anggota do pe ai. Iya, iya. Jadi tapi songon nama jadi luar biasa. Adong do humbani warga na lewat. Itorih hanami lewat. Ibaen sidea sumbangan begal ni uhur sidea. Iya. Nah, malas do uhur mangaha ai. Anggo namun secara umum ni pemasukan nami lang adong. Oh, pala semangat dassa adong. Pala semangat dassa adong, oh, semangat mantap, mantap. 46, lang putar dikit. Iya. Nami semangat 45, pala semangat 46. Semangat 45 ge ompung odi dassa. Iya, mantan-mantan aha, pejuang, iya, veteran. Iya, veteran. Ayo. Jadi songon anggota nasiam ma terdata haganupan ai? Domma. Anggo anggota domma terdata haganupan, paimahon pelantikan. Anggo nini ketua pelantikan ai ma na iboban konni Dandim, tapi halani masa corona Itunda lobei. Jadi songon on ma mangkorja nasiam, songon peralatan, haganupan sonai, hadia do sumber dana, sumber peralatan nasiam, bawa masing-masing do atap sonaha? Ya, anggo untuk sementara, garpu ma ituhor, mesin babat ma ituhor, tapi ai, marpardongan hubani proposal do ibaen hanami ai. Iya, iya. Jadi secara langsung homa domma adong menyumbangkon seunit mesin, mesin babat. Ai, habis ma hubani ma ai. Keluarga Pak Sesil. Oh, Pak Imaham. Terima kasih. Group. Oh iya. Ya. Iya. Jadi domma ibaen hanami homa ni proposal, tapi proposal on ibaen hanami, aksi dulu ibaen hanami, kerja dulu ibaen hanami, baru ma ibaen hanami proposal. Lang mage. Proposal dulu ibaen hanami, hapeni kerja lang be adong. Iya, iya. Nah, sonai do, berbuat dulu be istilahna. Iya, iya. Sonai do dah. Akhirni anggo ipaima lalap bantuan, hape horja lang adong, lang adong marahai. Berjalan sesuai dengan proses do ganupan ai kan. Jadi i toruan pe adong do hun on ai aha, selokan na sumbat halani adong timbunan aha pasir, longsor. Jadi anggo boi nian, anggo dong waktu nasiam, ai pe porlu do ibaen ahi ai. Cuma na butuh dana do tong hujai kan. Ah, jadi rup ma hita rup Kerja. Bekerja, rup bekerja sama. Au lah sonon do hansa na boi tarbaen au, hubai membantu nasiam. Semoga terbuka uhur ni hasoman na adong rezekina untuk membantu nasiam. Ate. Siap, hanami siap untuk mengerjakan itu. Nah, jadi na parlobei titik longsor na titik dua, titik longsor na penatapan, domma ihorjahon hanami ari Jumat. Iya, iya. Jadi ibantu pihak kelurahan dohot pihak kecamatan. Nah, sebenarnya sadari on laho mangahai do, laho manggali parit na ahai, na sumbat ai. Bah hu pasar, hu pasar, hu dalan. Iya, iya. Nah, tapi halani adong na mangkatahon untuk sementara kita membersihkan tekongan lobei ase ulang terjadi kecelakaan, ai ma ilaksanahon hanami. Halani semak-semak na i pinggir dalan on pe madasu badan jalan. Jadi mamengganggu memang untuk lalu lintas. Jadi sonari mase hu pasar ai on, mamengalir aek hu dalan. Irawat hita ma, anggo lang hita ise nari be kan, ai do. Nah, jelas. Songon hata marsipature hutana be. Anggo lang hita mangkorjahon hutanta ise nari be. Iya, iya. Ulang hita manggembar-gembor Haranggaol indah, wajah baru Haranggaol, tapi pelaksanaan lang adong. Nah, jelas marsipature hutana be. Iya, iya. Jadi Homa madung pilih mana taman on kan, anggo lang jenges homa dalan kan kurang do. Ya. Iya, iya. Itu dukungan kami, mendukung juga homa hanami. Iya, iya. Terima kasih ma tongon hubani nasiam na mendukung kemajuan ni daerah wisata Haranggaol. Semoga Haranggaol akan menjadi daerah wisata yang sebenarnya. Jadi sonai ma lobei, terima kasih ma. Semoga pengendara dapat menikmati panorama Haranggaol. Iya. Ya, terima kasih ma. PPM. PPM. Hebat. Hebat. Merdeka. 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 Merdeka.